Sa he, chidang he, sam ni tia de manat na. As, ngo ni si bani he, si bani he. Te, sula ho, ke, salam he, salam he. Follow kai nu sa ram ho. Ai, thanks, right, ni na, thanks, tang. Aki, aki, no, thanks, ne. Hello guys, sa he, video that phung na the, kuma sa dong video re to, ko prank sup he. Khou he, ko lui tong phone number na dong he, kuma. Sa dong video ni, o thau lui manga na zala, ho interesting sup he, tuma, lum goi mei le ka zeu na, sa la da rai pi dong he, kuma. Sa dong ko prank ke pau re to, ho he, ko lui na the he, kuma. Pu channel ta sa re hau rai liang mei the to like, share, subscribe ni salou pu ho, he kum. Tau hei video hei o thau kho, ma tau hei ko sa zel kho, ni tuang. YouTuber phau mei khat the ko lui. Ni Zeliangrong mei tuang ni. 1 lakh subscriber above ku kam mei he kum ze ko lui. Kan lum puam tan bala kho. Let's try. Yeah, it's ringing. Oh, hello. Hello. Oh, hey, brother, Guilui de cha. Oh, video. Oh, ai WhatsApp ko atuang channel tu na tuang hei che, YouTube tuang community kha share lou am de, share lou zan mung na chon na so wan da. Oh, tu post ta. Atuang YouTube channel atuang rakha di da. Ani YouTube channel kalau na la dung ni. Kuma ai na kha WhatsApp ni thola ka ni da. Oh, so ni kha. Oh, rakhat hapta kha dau tang na hoi ka gan ta. Oh, oh, mode. Nang ni reply di ding ga, slope, oh, slope neng lo, ai da kam kha kari di ni ke na. Program ko. Test ni ungai lak na ni. Oh. Nang tuang, ani, nang tuang 2, 3K, 2K bam dau tra ni, nang tuang channel ta support bam mai di da. Fan, big fan tu ra ni da. Hei kum ai last week Tuesday, I guess, Tuesday nung tini. Nang tuang WhatsApp number ga thau lou tu na tuang channel ni na ye kumna community khat tei share lou kham mo zat na ni e na sa tuang. Hei ke, as lou pung ni hei di ke. Sa ku zan ma kum tuang da. Nta kum go ma kai lam na ni. Oh. As, ai ho, nang ta lum go hang as lou ra pung ni hei na lum go hang ni sa lou zam nga. As, channel doi pakan di ke, zau se, zau thoi dam za di hei na di ke. Kum go ma kai lam, kum na zo lo na kan ni. Ni zo lo kan. Sense lo, sense lo lo kuai do. Ai, ja na ni. Ho, kum as, ai su, ai na ho thau lou kan, kum as lou ro, sense da bam su. Dev ni dev. Kalupum da dev ni. Channel doi hei na, phau hei na. As, thidu ngam zat hei ni thiam bang da de. Kum zai, mi ni su lang de. As, kami na ha, 24 hour chang busy su kala de ka. Ni video da, mak su ton lo, video siam lo. Free ran, edit da din ho, free ran ne ka. As kum ben ho, kum upload lou de ho, 1-2 minute na haning cho. Wow, kum de. Hei ke. Pai kum wo, pai ram da, pai kum. Oh, kum ben, ai ho, atan ni thoi ho ning ka, thoi mak da. Amu tei ho number save lou ting wat tho. Aniu nang YouTube khou thorai, thorai aniu khou su bam ni ka. Phone sina khou su bam ni nge tiki. SMS or khat WhatsApp khou kumna communicate su bam ni ka. Thorai ta. Asina doi pra ke thai dam ma ka za di he. Nang thoi dak lak he ho. Kum kane, niu, kum pangu ni ga, wo ma. Ais, na khan nung tre tha la dung ni ho, sai pho na salam ma tram ho, kum tung si na la chon na di da. Ni lang kiu, dila nung, na khan nung na tha la dung ho, ai ki, na kha, hapta kha tang de na, kiu kha sin sa lou zang, reply ni ti lou na, sa tui ha lou ni kum ma sa lou he, di ki salam ram ho, kum si na la chon na su wan he. Ah, mura na. Kena na tu, na tu ba na na, na tu ba na tu. Oh, nang ta na tu na cho. Oh, disturb suma hai de ko su ram nu ding ni. Kum tholo da kulai bo, ai. Lu ya na ni. Ma ka gan ko. Sex su zero bo te hai sini. Thanks, ya ni. Ai. Ko tau na kuma, ya na. Ai, tara da. Ai kyo, minik, nang teo sex na ni? Teo sex na da. Oh, kum call ta na sex nu ni nge. Oh, kum sex na da. Oh, na sex ka pu ho. Ai, sex na na de. Ha? Ai, sex na na na. Oh, lang teo tuak mai sini, teo ma swlou na ma teo sw sa dra ho, lang kiu call lo kai mai sini. Oi, thank you ni, thank you ni. As, nga kha ta lo kai la ta so ni ka. Ni kum lo mai, thank you ni, thank you ni. As, teo swlou ho, request bo ni, ka teo swlou ho, ke, oh, swlou ni, swlou ni, phone lo kai nu ro, so ram ho. Oi, thank you ni, na, thanks ta na. Aki, aki, no, thanks ni. As, guys. Phone lo kai kan he kumna. Teo mai phone lo kai kan he kumna, teo try sa zau ko. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं, वह उस Try sw ni, Singthaeng, Singthaeng san sw pune. Never give up. व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं। Sw dam de. Tau khut na phulou ni Singthaeng. Ya Singthaeng ni he. Phone na phulou da lo kho. Kalum pum da kho. Kalei lum pum ya di. Tam cham ya kho. Singthaeng da lo da zian ma. Prank na fail sini mak khe zian ma. Sorry, sorry. Sa he, chidang he sam ni tia di marat na, as, go ni si wan ni, si ba ma sa si wan ni he. Sam tia man ni te me lo, 80, 100, 80 rupees. Ku ka na ho, as. Ni lung si ba tia du bau ne. As. Sam ni tia da zat mak kut no. Go na simo he kum sini lun da zat lo puri ho. Sai tong. Sw bam ni he, as, Singthaeng dam he. Kum e the ho, phone kha khou try sw da lo kho kumna, Singthaeng ni, Singthaeng dam ma so tu me te, ma sa wai na khwan sam sw da lo kho na khat kho ni. Two hours later. Guys, ateu hei sw dat pun he, kumna kala call sw si tang he de ki. Singthaeng dam khe, phone Singthaeng dam bo zeng khou rui na. Mata khat thek lana, pum bakhai. Minute sui da thek dam tang he, he, che, call history da. Call sw si ka he de ki. Singthaeng dam khe kum zeng khou rui na. Tau try sw da kho, tau try sw da na, Singthaeng dam khe de wei tha. Phone kha khou rui na, kata try sw kho, sw da na. Keu Singthaeng dam khe the ho, sai tong. Ko prank hei. Lum khe success sw pune twmei kum zeng khou rui na. Kum ma khwan sini ma sa wai rui na. Zeu kruai lam ho luai ma, luai ma sa. Sw lam he. It's really nice, but I'm not sure that he will come. Singthaeng dam san he, guys. Hei phone khou mai Singthaeng dam khe kum zeng phone kha khou try sw da lo kho kumna Singthaeng ni Singthaeng dam sw twmei te zeu sap da lo kho kumna. Success sw bam puni, sw bam puni thon mak khe. Try sw da lo kho phone kha khou. Sai twmei thon mak khe, kum si kai puni cho thai nung ko prank hei. Puan, khwan ni sw si mai puni, kumna khu ni rum mai ta twmei ho, mei ra ni than mak khe kum zeng khou rui. Si bam khwan sini, zeu luai la da pu ho, ma teu, phone kha khou rui ko. Prank try si dat bam the, try si dat na. Singthaeng dam so zero kho. Try si dat kho. Kum si ni so. Ring he ta dam mui he. What happened, guys? आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं, Sinthe mui dam mui he, bhai. Yara. Okay, guys, sai ho, hai, aniu tuang brother gu lui ta co prank swmei fail sw he, kumna hou si bu khwan sini, hou thau ma lui ma na zar lam mui tu ku the kumna, khwan ni than zak mei khu bi zeng khou kum sini, masa khwan na beer chap lam mui tu ku the kumna, nangniu tuang like, share, subscribe, tena sini zian lana sala lak lui pu tho he kumna, next video na kha so ka ga mei phone na kram bane kumna, ta chai lam video khou ring ga lam he kumna, next video na ga na ri do khou ma, stay tuned, guys, and see you again next video. Stay safe.